ܐܓܪܬܐ ܕܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܓܠܛܝ̈ܐ، ܩܦܠܐܘܢ ܕܚܡܫܐ. ܒܘܬ ܚܐܪܘܬܐ، ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܢ ܚܐܪ̈ܐ. ܗܕܟܐ ܟܠܝܡܘܢ ܩܘܝ̈ܐ ܘܠܐ ܦܝܫܝܬܘܢ ܡܢܕܪܫ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܢܝܪܐ ܕܥܒܕܘܬܐ. ܗܐ ܐܢܐ ܦܘܠܘܣ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܐܠܘܟܘܢ، ܕܐܢ ܦܝܫܝܬܘܢ ܓܙܝܪ̈ܐ، ܡܫܝܚܐ ܠܝܬ ܠܗ ܝܘܬܪܢܐ ܐܠܘܟܘܢ. ܡܢܕܪܫ ܒܣܗܕܐ ܝܘܢ ܠܟܠ ܚܕ ܕܝܠܗ ܓܙܝܪܐ، ܘܠܐ ܝܠܗ ܕܢܛܪ ܟܠܗ ܢܡܘܣܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܓܪܘܒܐ ܝܬܘܢ ܕܦܝܫܝܬܘܢ ܡܘܟܫܛܐ ܒܢܡܘܣܐ، ܪܚܩ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܢܦܠ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܫܦܩܬ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܒܝܕ ܪܘܚܐ ܒܣܦܪܐ ܝܘܚ ܠܗܝܒܝ ܕܙܕܝܩܘܬܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ. ܣܒܒ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܠܐ ܓܙܘܪܬܐ ܘܠܐ ܥܘܪܠܘܬܐ ܐܝܬܠܗܘܢ ܝܘܬܪܢܐ، ܐܠܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܦܠܚܐ ܒܚܘܒܐ. ܨܦܝܝ ܒܪܚܛܐ ܝܬܘܢ ܗܘܐ، ܡܢܝ ܩܡ ܡܟܠܐ ܠܘܟܘܢ ܕܠܐ ܡܛܝܬܘܢ ܗܘܐ ܠܫܪܪܐ؟ ܗܘ ܕܡܘܟܠܐ ܠܗ ܐܠܘܟܘܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܗܘ ܕܩܡ ܩܪܐ ܠܘܟܘܢ. ܚܕ ܟܡܝܘܬܐ ܙܥܘܪܬܐ ܕܚܡܝܪܐ ܟܠܗ ܠܝܫܐ ܟܐ ܡܚܡܝܐ ܠܗ. ܐܝܬ ܠܝ ܗܝܒܝ ܒܝܘܟܘܢ ܒܡܪܢ، ܕܠܐ ܚܫܒܝܬܘܢ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܗܘ ܕܒܚܒܛܘܟܘܢ ܝܠܗ ܒܬ ܦܐܫ ܕܝܢܐ ܟܠ ܡܢ ܕܝܠܗ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܐܢ ܐܢܐ ܗܫ ܡܟܪܘܙܐ ܝܘܢ ܓܙܘܪܬܐ، ܩܡܘܕܝ ܩܒܘܠܐ ܝܘܢ ܪܕܘܦܝܐ؟ ܒܣ ܒܛܠ ܠܗ ܬܘܪܩܠܐ ܒܙܩܝܦܐ؟ ܛܘܒܐ ܕܐܘܦ ܦܪܡܐ ܦܝܫܝ ܗܘܘ ܦܪ̈ܝܡܐ ܐܢܝ ܕܒܚܒܛܘܟܘܢ ܝܢܐ. ܐܚܬܘܢ ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ، ܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܓܘܒܝ̈ܐ ܠܚܐܪܘܬܐ. ܠܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܠܚܐܪܘܬܘܟܘܢ ܦܪܣܬ ܠܟܝܢܐ ܚܛܝܐ، ܐܝܢܐ ܥܒܕܝܬܘܢ ܚܠܡܬ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ ܒܚܘܒܐ. ܣܒܒ ܟܠܗ ܢܡܘܣܐ ܚܒܝܫܐ ܝܠܗ ܓܘ ܚܕ ܦܘܩܕܢܐ، ܡܚܒܬ ܠܫܒܒܘܟ ܐܝܟ ܓܢܘܟ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܢܝܨܝܬܘܢ ܘܐܟܠܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܘܝܡܘܢ ܗܫܝܪ، ܣܒܒ ܒܬ ܬܠܩܝܬܘܢ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܐܡܪܐ ܝܘܢ، ܚܝܡܘܢ ܒܪܘܚܐ، ܘܠܐ ܡܨܒܝܬܘܢ ܫܗܘܬ ܕܟܝܢܐ ܚܛܝܐ. ܣܒܒ ܦܓܪܐ ܟܐ ܫܗܘܬ ܕܠܩܘܒܠ ܕܪܘܚܐ، ܘܪܘܚܐ ܟܐ ܫܗܘܬ ܕܠܩܘܒܠ ܕܟܝܢܐ ܚܛܝܐ. ܬܪܘܝܗܝ ܕܠܩܘܒܠ ܕܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ. ܗܕܟܐ ܕܠܐ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܬܘܢ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܒܪܘܚܐ ܦܝܫܐ ܝܬܘܢ ܡܗܘܕܝ̈ܐ، ܠܐ ܝܬܘܢ ܬܚܘܬ ܢܡܘܣܐ. ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܟܝܢܐ ܚܛܝܐ ܓܠܝ̈ܐ ܝܢܐ، ܐܢܝ ܝܢܐ: ܙܢܝܘܬܐ، ܛܢܦܘܬܐ، ܦܚܙܘܬܐ، ܣܓܕܬܐ ܕܨܢܡ̈ܐ، ܚܪܫܘܬܐ، ܕܫܡܢܝܘܬܐ، ܡܩܪܨܘܬܐ، ܒܚܠܢܘܬܐ، ܟܪܒܐ، ܦܠܫ̈ܐ، ܦܘܠܓ̈ܐ، ܦܘܪܫܘܢܝܐ، ܚܣܡܐ، ܪܘܝܘܬܐ، ܫܪܝܚܘܬܐ، ܘܡܢܕܝܢ̈ܐ ܡܐܟ ܐܢܝ. ܡܪܘܫܘܟܘܢ ܝܘܢ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܐܠܘܟܘܢ ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܐܢܝ ܕܗܕܟܐ ܟܐ ܚܝܝ، ܠܐ ܝܪܬܝ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܪܘܚܐ ܐܢܝ ܝܢܐ: ܚܘܒܐ، ܚܕܘܬܐ، ܫܠܡܐ، ܚܡܠܬܐ، ܒܣܝܡܘܬܐ، ܛܒܘܬܐ، ܡܗܘܡܢܘܬܐ، ܡܟܝܟܘܬܐ، ܕܒܩܬܐ ܕܓܢܐ. ܥܠ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܠܝܬ ܢܡܘܣܐ. ܐܢܝ ܕܡܫܝܚܐ ܝܢܐ ܙܩܦ ܠܗܘܢ ܠܟܝܢܐ ܚܛܝܐ ܥܡ ܒܘܣܡ̈ܗ ܘܫܗܘܬܝܬ̈ܗ. ܐܢ ܒܚܝܐ ܝܘܚ ܒܪܘܚܐ، ܒܣ ܐܘܦ ܚܕܪܚ ܒܪܘܚܐ. ܠܐ ܗܘܚ ܒܛܥܝܐ ܒܬܪ ܚܩܪܐ ܒܛܝܠܐ، ܡܟܪܘܒܐ ܚܕ ܠܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܒܚܘܠܐ ܚܕ ܒܗܘ ܐܚܪܢܐ.